Oha, ist der Kuchen gut? Gut. So kann man das sagen. Ja, dann muss ich einen Zacken zulegen, wenn ich noch will, oder? Meinst du, der langt nicht? Der langt nicht? Da brauchst du keine Angst haben. Aber einen Zacken zulegen, das kommt vom Kochen. Im Mittelalter hat man ja mit dem offenen Feuer gekocht und da drüber hat es ein Gestell gegeben. Da war dann Kette und da dran war unten so höhenverstellbar mit Zacken zum Einrasten der Topf gehängt. Und je nachdem, wie man den Topf gehängt hat, ein bisschen höher, dann war er nicht so nah am Feuer, oder ein bisschen tiefer, dann ist es schneller gegangen. Und wenn es dann zum Beispiel mal pressiert hat in der Schlossküche, weil oben die Herrschaften doch schon fertig waren mit dem einen Gang, und dann hat es irgendwie ein bisschen schneller gehen müssen, dann hat man Zacken zulegen müssen und den Topf tiefer hängen, dann hat er schneller gekocht. So check ich das, okay. Aha. Ah, das ist was anderes, weil ich habe jetzt ja den Reama runter do. Aha. Weil es jetzt Wochenende ist, jetzt hat es drei glitta am Samstag. Der Reama runter? Was ist das? Der Reama runter ist was anderes. Früher sind ja die Maschinen alle an Transmissionsriemen angeschlossen gewesen. Ja, habe ich mal auf einem Foto gesehen, stimmt. Ja. Wir haben da noch eine alte Schrotmühle, die ist mit einer Transmission gegangen. Und da kann man noch sagen, wenn man noch fertig mit Schaffen gewesen ist, dann hat man den Riemen runter und dann war das Geschäft fertig. Und wenn es losgehen sollen hat, dann hat man gesagt, auf, schmeiß den Riemen nauf, schmeiß den Riemen nauf, jetzt geht's los. Ja. Alles klar. Also dann, tschüss. Ciao. Hey Leut, hat's euch gfalla? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botta.